Kristu dungtaq kèní vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá. Arvtø̀ nø vdè Myanmar mungdan cìmcaq mungzø̀ng we lúnlv́m dvpvt vjúrøt dèzaqshì rà we rvtø̀ íe. Wedø í rvtnø gvray mòngkàrì rø̄shìò sórí júrøt dèzaqshìlv́m wàí wvng nø gupzay wa buk 85 to 1 ciq kèní 13 ciq svng dvshvng mvyǿnge. Mungdan svng gvrayí dvsházālv́m júrøt kà. Gvrayé, nà múng svng nà shèyóng yv̀ngí. Vgungv́m yv̀ngà we Yaqú dvcì cèrì dvng lún ílv́m tvrà nàí dètv́n ngà yv̀ngà. Nà bashà rì vléshì we mvrà svng nàí èchutnà yv̀ngà. Angmaq mvrà shvngbe svng nàí èwv̄mā yv̀ngà. Nà shv̀mná èhøprì shvngbe nà rvdāshì yv̀ngì nø vkòr we nà shv̀mná rí nøt kèní nà nàwv́ngshì yv̀ngì. Chutchv́ng pè gvrayé, nøngmaq svng ngv̀n nìdø dètv̄nshà nø nà shv̀mná høpnøt ènā rò. Nøngmaq svng nà tiqdvciq shv̀mná rílv́m í ma. Nà shv̀mná rí nøt tiqmvring nø tiqmvring shèyúmlv́m í ma. Nà bashà rì nø nà vdùng taq dvbù lúnlv́m rvt nàí nøngmaq svng shèbung mèdvzv́rshà nì ma. Gvrayé, nà mvkoq dvdì nøt nøngmaq svng dètv̄nshà nø nà chutchv́ng jejú gø nøngmaq svng èrv̄m daqshà. Gvray gvsvngí pà shø̀n lúngò ma. Ngàí tālv́m íe. Kadø íe wàní ang bashà rì nvng shànshér rì svng mòngzø̀ng we kà shø̀n daqe. Í we angmaq nø dvr we tvrà svng tv́ng tiqkvt nø laq màtv́ng. Jø̀ngjǿng ang svng vpǿ shvring rì svng nø angí chutchv́ng we jejú tvp nishìe. Ngùrdvgùng v̄l pè ang gø nøngmaq múng taq v́ldv̀ng wa daqe. Mvkoq dvdì nøt nvng døngtǿng nøt nø tiqdø vhø̀m má mì. Døngman we nvng mòngzø̀ng we gø taqsv̀ng tvlē vbūkéì. Kv́mv̄m daq nøt nø rvgaq tø̀m kèní røl lúng ngì nø døngman lùng nø muqlàng tvlvp taq kèní dvjaq daqì. Jø̀ngjǿng ni gvrayí shvlapv̀n wa zi daq nø nøngmaq rvgaqí gø mvzí dvyø̀ pø̀ dø shvlut lúnòe. Døngman lùng nø gvray vzv̀ngzv̀ng di weí ang dilv́m tvrà wa lúnòe.